भिडियो बलराम बर्बाद गिराइछ। नेपाली गीत। बबाल छ यार। बाप रे। ए बाल के छाती ले बाल। केतेक देखा एखान भिडियो, एखान देखे देखे केबा दिन से। ल देखो ना कि मिटर थाका जे बालाल छिला। बाप रे, क्या दामी चेंगरी रे, देख रे। रे बहुत। बबाल छ बबाल। मोर माल। बाप रे, किते दामी चेंगरी रे। ए, ओए, देख ना। ओए, देख ना। कोई, देख तो, देख ना। छचकारी रे। बाप रे। सुपर छ यार। अनक चेंगरी पाला यार लागे कि। होइल देर। हे। मोबाइल चलाबो देख केतेक चलाबो, गेम खेलबो देख केतेक खेलबो। कने जाबार छाना रे, घुमर रे, काठमाडौं खाना रे। ए मक्कल सिलाई से यार। कि रे रमन, सजी जिन्ना नि, सजी गोटला जिन्ना खाओ रे। त घुमी लिची, कुन ठिना घुमबा। एकदम मोर 1200 जक रे, तमा घुमी त मुइ घुमिचु। ए, के ए, चोरी ओए, डरा है, चल, देख, देख, चल, चल। बाल, डांगा, डांगा, डांगा। डांगा। बाल, चल, चल। डांगा, डांगा। बडो लागे रे, यत्ति यत्ति डांगा। चल, चल, तमा को, चल, चल। चल, चल, चल। चल, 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 चल। चल, चल। चेंगराला उठो के रे। चल, चल, चल। यार, चल, चल, चल। चल, चल, चल। चल, चल। तुइ जबर, आज तुइ के रे, अब चल। चल, चल, यार। बड़ा मजा रे घुमर रे। मजा। आज त मजा से। ओ, चिप्ला रास्ता। कि कह किनी? मुंडो हदरी इस। मुंडो हदरी रे। या टेन्सन, टेन्सन खाली जिन्दगीरत। देख को टेन्सन यार। देख रे, बाप रे। ये देना। क्या दामी। असम यार। ये को भाइ लगी? देखि यार, सही लाग तो, सही लाग, देखो यार। कि करेछिस ते? ए, कुछु नि। एइ चेंगरार संगे घुमबा आसिचु। तुइ रहले त तोर संगे घुमना त मजा छे। तुइ छिस कुना, मुइ छु कुना। आरे भेट होए आर। आकाश पाताल कते भेट होबे? लोक त गजब। कत बासा दि, कत कहबो तो? तुमि सुकनो धाना रे, मा आबि तक। हाँ, आर 10 साल? ए, 10 साल। 10 साल, 10 साल के दिन हचे? गेनाइ दिन ना? के सेकेन्ड हचे? गेनाइ, के सेकेन्ड? खाली 10 साल मुखान बल्ले त होइ गेले। जे बाउ भेटाचु त, मुइ भेटाचु ना, तुइ भेटाचिस। ए, भेटाचिस, ठिक छे। कि बोले? बानी करो मोर संगे। कार संगे कहबो ते? कार संगे? कि? तोर इशारा से एक जाग्गा चाको त। अनङ तेक जात हचे राजे। तुइ आर अनङ आर। ए, नि, अनङ नि हबे। मुइ छु त दुनिया छे। दुनिया छे त मुइ छु। जब तक दुनिया रहबे, तब तक मुइ रहम। कि ते? जेरेङ चक्रा चक्री ना, छचकारी कहबो भाइ। छचकारी? 100%, 101%, 101। मन्दिरेर कसम। एर मन्दिर छे ना? एर मन्दिरेर कसम। छचकारी। ठोकुवा करेछु, ठोकुवा। ले, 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 कि? भात ना दुवा? ले, ले, असल से भात ना दिस। ए, एर माझे तुइ माझे। कि रे? हामार त कथा चलते, तुइ एता इचिस? ए, हामार कुना कुना अनुसार त? तुइ कार से गप करछिस रे एतेक्षण से रे? ए, बाउरो। बाउरो? खोइ देखु, खोइ देखु, बाउ त? ओइ, ए, बाउ। देख, बाउ। बाउ। देख, देख, बाउ। बाउरो रे, बाउरो। दे, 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 तोर मोबाइल। दे, देखो, दे, दे, तोर बाउरो। देखो, दे, दे। बाउरो, दे। दिमो। हेलो, बाबा। के बोल्छे रे? के बोल्छे? हेलो? ला। ए तोर कि रे? कार साथे तुइ रे? बाउ। बाउ, माने तुइ आरे। हामरा त कुना कुना निये आसे, तुइ आमरा धर। नीचे माने तोर चाटुर ना। इधर। बाल ला। डिस्टर्ब तुइ। ए, कि होलो? इधर डिस्टर्ब तुइ। तुइ हामार कि होलो? हामार संगे घुमा आसिस तुइ, तुइ कि कुना? कारण कत? तुइ याला ल्याङ ल्याङ। ए, बेसी बार्ता ना बोल के तुइ रे। छोक्रे।